Oh, hello ripengrang. Ade a·palonin re·angkujaenga, sal chipaengjok. A·pal gamgiparangba matchotkujaenga, gipin gariko saksa gamatenga, angni jongsarigipani gariko gamatenga. Ia dara konga tariaha. Aro dakemang ia a·pal gamgipako sengenga mo, matchotkujaenga. Woo, chel·asa, bilong chel·e nikatenga mo. Dakemang dingtangmanchan angni gisik ba angni ka·tong anga bilongin kusi ong·soenga. Andiba maian ong·gen ja·mano, ba chu·sokgenma chu·sokjawama, diba uni giminba anga chanchiman·soa. Diba angade chu·sokaigenok ine gisikode chanchi gnang kusi ong·soengjok. Mainanoba, angni channel content monetization successful ong·na bang·jaengjok ripengrang, ne. Da·al ba knal ambin salni gisepo ong·aigenok. Uni gimin bang·a angni ripengrangan, angni ka·rimskarangan baleke ba bebe kattarangchiba angko bal·ekatenga ba aganatenga mo. Anga angni ka·rimska angni ripengrangna, angni YT angni ripengrangna, anga ka·sae on·na gita gisikode sikenga. Andiba ango tangka paisa dongja. Anga bilgri jakri, kamai dongja, mai dakgen ripengrang. Anga na·simangna on·na gita sikengchimoba on·na man·ja ong·ode, angko kema ka·bo ripengrang. Maina, maina anga na·simango kema bi·atenga, maina anga duk man·a, na·simangna on·na man·jae grapna sika ripengrang. Dakpile na·simang angna support ka·a. Na·simang angna dakpile ka·saa, na·simangni support ka·anichi, na·simangni angni video-ko niarangnichi, na·simangni angni video-ko botni botni nie support ka·anichi, anga da·alo angni gisik ka·tong gimikchi anga kusi ong·a, na·simangko mitela, andiba anga na·simangna on·pilskana gita man·jani gimin anga duk man·a. Je ong·bo ripengrang, anga changsaode man·gen aro man·an salon na·simangna maiba angni ka·sanina, na·simangna on·pilskaniko anga on·skagen ba mesokgen. Uni gimin ripeng sakantikon mitela aro angni video-ko nienggipa channel donggijagipa sakantikoba mitela. Angni viewers-rangkoba mitela maina na·simang angni video-ko nianichi anga angni content monetization ong·na gita bang·jaengjok. Na·simang angnan dakpile angni viewers-rangba dingtang dingtang area-o, dingtang dingtang biaprango, dingtang dingtang state-rango dongenggipa angni viewers, public sakantikoba mitela maina na·simang angni video-ko namen niaha, na·simangni nianichi anga ta·raken angni content monetization-ko success ong·atna gita siengaha. Maina ia angni channel-ko jakkalara, angni channel kulianiara bang·a sal ong·kuja, ja 6-san ong·kuenga ripengrang. February-ni 22 tarikoni anga a·bachenga. February 22, 2026. Anga February jaoni a·bachenga. Andakemang da·o June ja ong·engaha. Ja 6-san ong·enga ripengrang. Ini gisepon anga Isolni ka·saachi aro na·simangni support ka·anichi chu·sokna gita siengjok. Uni gimin da·alni video-de rangsan sakantikon mitela, sakantikon mitelan baksa angni ska aro bi·a, Nokgipa Isol na·simang baksaba, na·simangni YT baksa, na·simang noktang baksaba Nokgipa Isolni donge dakchakani patiani ong·china, sakantikon mitela. Bye bye.